Быдӧс том йӧзыс, конечно, миян округас активнӧй. Ми годісь годӧ чулӧтам том йӧз понда уна быдкодь мероприятие. Но вот ӧні ми эта годӧ, 20-ӧй годӧ, керам быдса проект, реализуйтам том йӧз понда, кӧда шусьӧ «Том Парма». Эта проектын миян йитсисӧ вит мероприятие: краеведческая интеллектуальная игра, кытӧн том йӧз тӧдмасисӧ быдкодь вопроссэз вылӧ. Сідзжӧ миян таво лоас вот КВН фестиваль, кӧдӧ ми годісь годӧ чулӧтам, уже ӧні лоас кыкьямысӧт год миян фестиваль, кытӧн том йӧз соревнуйтчӧны шутитны коми-пермяцкӧй кыв вылын. Эта фестивальыс миянлӧ ӧддьӧн гленитчӧ сідз, кыдз том йӧзыс, кӧр шутитӧны миян мам кыв вылын, асьныс получайтӧны удовольствие, сідз шуам роч кыввез вылын. А мукӧдыс, кӧдна даже оз тӧдӧ коми кывсӧ, этадз велӧтӧны коми шуткаэз, и сідз велӧтӧны жагӧник коми-пермяцкӧй кыв. Ӧння том маммес шоча велӧтӧны ассиныс челядь баитны комиӧн. Вот мый сэтісь петӧ, кытӧнкӧ челядь садын. Да одевайся, я кому сказала! Да ты чё, ты колготки очень быстро надеваешь? Шевелись давай, чё шашек, а то он час меня насколяс. И мама! Папы, он там пешком идти. Ещё в «Пятёрочку» за нянями, йӧлом зайти. Ещё за яем. За мыем? За мясом! Он там пешком идти, ржаку побрать и пойдём. Миян понда комиӧнас кокнитжык шуткаэсӧ гижны, чем рочӧн. Потому что комиӧн ми баитам, комиӧн ми думайтам, то есть обычнӧй оланын ми пыр баитам унажыксӧ комиӧн. И шуткаэс петӧны асьныс комиӧн. Перво сцена вылын волнуйтчан, но потом, кӧр зритель пондӧ серавны, то уже волнение ӧшӧ, пондӧ адреналин, и эмоцияэз асьныс петӧны, и выступайтны легче. И ме думайта вот, что коми КВН-ыс популяризирует именно кывсӧ, коми кывсӧ миян округын, привлекает унажык молодёжьсӧ, чтобы орсны, потому что сцена вылын старайтчӧны, молодёжьыс старайтчӧны всё-таки лоны активнӧйӧсь, участвуйтны, и вот КВН-ыс сія именно сэтшӧм мероприятие, кытӧн туйӧ асьтӧ мыччавны. И мыччавны ассит тӧдӧм эта кыв вылын. Первуись вӧлі американскӧй керӧссэз вылын, но ме ог тӧд, миян округас мукӧдлаас туйес сэтшӧмӧсь жӧ. Коми-пермяккезлӧн ӧнӧдз абу вӧлӧм толковӧй словарь. Ми кутчим эта удж бердӧ, и вот мый шогмис. Кильки-кокольки — это шпаргалка экзамен бӧрсянь. Гыж-важ — маникюрнӧй кабинет. Сыр-лёль — бакшалӧм моцарелла. Сэтшӧм бур эмоцияэз вӧлісӧ, кӧр, да, кӧр тэ петан, кӧр тэ верман мыйкӧ керны, и ас понда тоже велӧтчан, и мӧдіккезлӧ верман мыйкӧ сетны, тоже ӧддьӧн бур. Вообще, колӧ висьтавны, чтобы велӧтісӧ, да, чтобы эзӧ вунӧтӧ ассиныс кывсӧ, но и применяли, чтобы кӧр олісӧ, кытшӧмкӧ, даже вот КВН-сӧ босьтны, или кытшӧмкӧ мӧдік проекттэз, ӧні ӧддьӧн уна проекттэз разрабатывают именно коми кыв вылын, том пӧлӧс, ну чтобы ния участвуйтісӧ. Вот, и асьсӧ реализовывать сэтшӧм проекттэзын, чтобы и зорӧтны коми кывсӧ, и ас понда тоже и велӧтны, тӧдны, и вот, и бур лоас ӧддьӧн. Виль организация «Арткад», кӧдӧн миян юралӧ Вера Мехоношина, ния гижӧны и реализуйтӧны уна проекттэз. Это сэтшӧм проект, например, «Виль шы», ыджыт проект, кӧдӧ керисӧ ӧтлаын удмурттэзкӧт, ния том пӧлӧссӧ велӧтісӧ гижны виль коми-пермяцкӧй музыка. Сідзжӧ ния проект мӧйму тоже реализуйтісӧ, кӧда шусис рочӧн «Детские полати». Ния ӧтлаын челядькӧт керисӧ киэзӧн быдкодь коми-пермяцкӧй игрушкаэз, рисуноккез, и этадз тоже велӧтісӧ миянлісь коми-пермяцкӧй культура, коми-пермяцкӧй кыв. А меным колинче, а меным колинче, колинче, коли, колинче, коли. Нёльӧт во понда чулаліс фестиваль национальных игр и забав «Дзолимпиада». Эта фестивальын, кытӧн том йӧз соревнуйтчӧны, вермасьӧны миян коми-пермяцкӧй играэзӧн, орсаннэзӧн. Эта фестивальыс миян годісь годӧ лоӧ ещё интереснӧйжык, и унажык командаэз участвуйтӧны. Сідз гленитчис быдӧс, попробуйтімӧ асьнымӧс. Ми ветлӧтім медицинскӧй колледжкӧт. Ния сэтшӧм здоровӧйӧсь быдӧнныс ребятаыс. Ну, ныкӧт конкуренцияыс бур вӧй. Сякӧйӧсь играэс вӧйсӧ. Меным буржыка гленитчис коми-пермяцкӧй биатлон. Лямпаэзнас кӧр мунімӧ, сэтшӧм одзӧ мунны вообще бур вӧй. Радейтам сякӧй играэсӧ, и коми-пермяцкӧйсӧ, и русскӧйсӧ, сякӧйӧсь. «Дзолимпиада» колӧ чулӧтны том пӧлӧс понда? Конечно, колӧ. Это кыдз коми-пермяцкӧй традиция, миян предоккес ния орсісӧ, радейтісӧ нійӧ, и ме думайта тоже, миян тоже колӧ нійӧ радейтны, чтоб кытшӧмкӧ коми-пермяцкӧй, ас сяма мыйкӧ вӧй миян. Да, да, туда идите, туда. Костя, Костя, нет, вот сюда, вот сюда, сюда и сюда. Да. Всё, давай. Костя. Готовы? Да. Можно поднимать. Раз, два, три. Тихо, не торопись. Резко не поднимайте, резко не поднимайте. Витя, помоги. Костя. Всё, иди. Туда, так, так. Поднимаем. Так. Не туда. Не туда, не туда. Не туда. Оп. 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 Тихо, не туда. Всё. А, всё. Хотите, одной рукой можете. Да, давайте одной рукой. Всё, давай. Если есть желание. Ну, давайте мальчика. Раз, два, три. Давайте мальчика. Сначала все девочки давайте пройдём, потом. Сильная. Палку, палку сюда. Вот. Ноги делаете. Раз, два, три. Бур проект миян ӧні шогмӧ «Шаймай», кытчӧ йитчисӧ том йӧз, кӧдна гижӧны, кӧдна сьылӧны виль коми песняэз, бурмӧтӧны коми песняэз. Все. Почти. Привет. Давай. Мы не первая книжная ола. Ой, это сбор. Хоть порежет там. Который? Любой. Любой. Вот меным гленитчӧ сьывны, мийӧ сьылам, мийӧ орсам, мийӧ пантасьлам, мийӧ репетируйтам. Миян кадӧ кывыс ӧшӧ, музыкаыс ӧшӧ, пӧрись морттэз, пӧрись инькаэз, кӧдна тӧдӧны важ сьыланкыввез, нія жагӧникӧн кольӧны миянӧс, мунӧны миян дынісь. И миянлӧ вӧлі охота вот нія сьыланкыввесӧ ӧні ещӧ ӧктыны, кытчӧкӧ гижны и нӧбӧтны одзлань, мед том отир, мед челядь тӧдісӧ и кылісӧ, кытшӧм басӧк миян кыв, кытшӧм басӧк миян сьыланкыввез. Колӧ ыджыт аттьӧ висьтавны миян поэтлӧ Василий Васильевич Климовлӧ, сідз кыдз сылӧн эм вот важ книга «Оласӧ да вӧласӧ», кытчӧ пыртӧмӧсь важ сьыланкыввезлӧн тексттэз. Сэтчин ӧддьӧн нія уна, если вот точно сійӧ небӧгсӧ. Суть, Женя вот гленитчис эта текстыс новобранеццез йылісь, и сія сэтчӧ пуктіс музыка эта песня, сьыланкыв вылӧ, а сэсся мийӧ уже талун нійӧ вайӧтім. Позьӧ висьтавны, что миян городас ӧддьӧн уна кытшӧмкӧ сэтшӧм проекттэз, кӧдна уджалӧны томмескӧт. Миянкӧт тоже талун сьылӧ там уже Евгений Климов, Евгений Иванович, кӧда тоже керӧ ассис проект и гижӧ челядьыс понда песняэз, сьыланкыввез, снимайтӧ кытшӧмкӧ фильммез. Вот, и менам кӧть аслам челядьӧ учӧтӧсь и рочӧсь, тоже ӧддьӧн любитӧ, шуас: «Мама, включи песню про "Шусьӧ ноль"». Мыся, ну вот. И сідз тоже вот мийӧ велӧтам сыкӧт коми кывсӧ, кстати. Сія кывзӧ, кывзӧ, и уже вот, ну, вежӧртӧ сія уже уна ни. Это цифра Шуся ноль, сійӧ гӧгрӧс аддзык поль. Нольсӧ, польсӧ быдшкыйӧмӧ, сійӧ потас оз кольӧм. Это цифралӧн ним ӧтик, сійӧ чожӧ позьӧ тӧдны, сылӧн только ӧтик кок. Ачыс вӧснит кыдз гедёк. Кык сідз Идея проекта «Екута-мекута» родилась у меня в 2018 году, когда я решил подготовиться основательно к новой коми-пермяцкой песне и сделать видеоролик на детскую песню о цифрах, «Велӧтам цифры». Вот этот ролик всем понравился. Решил дальше продолжать этот проект «Екута-мекута». Весной 2019 года мы написали проект с Людмилой Михайловной Войлоковой. Это специалист этнокультурного центра. Результатом стали пять музыкальных обучающих видеороликов на коми-пермяцком языке для детей. Последняя, кстати, работа была, это песня «Шыпас чукӧр», «Азбука», на слова Виктора Васильевича Рычкова. Мы ее, видеоролик, сделали совместно с мультстудией «Енӧшка». А кань пызан вылын пукалем, велетны букваез отсалем. Баба-бабылок эдден нирема, аслас гожумся паськемен. Оз ягыд гырдытым бура, чожа аня ымы сюрас, ышка овлы эдден лёк, маты сыдыны эн лок. Пыждо малым берег доре, жив уявны морце коре, ручно раын вырас оле. Сия хитрый, сылыш поле, сюзь лун тырезен сунале, ойнас шырезес кутале, тылыч небосянь вичете, пемы тоесе югдете, уркес увезын чечале, асьсэ зверезлы мычале. Флаг российской керку юрын, сыете да эдден бура, хоргорале. И дал бы совет молодым, чтобы они, если они хотят творить, у них идет это из души, пусть они не смотрят на других, а делают то, что им нравится. Орнамент татӧн ягодка, кыдз бы том нывка, а поясас рисуйтӧм кыдз бы тоже нывка, и сія тоже платье. Коллекция чужис 2018 воӧ, кӧр мийӧ школаын технология уроккез вылын велӧтім коми-пермяцкӧй орнамент. И сэк меным воис интересно, кыдз туйӧ пыртны коми-пермяцкӧй культура современнӧй стильӧ. Это вӧлі школьнӧй проект, кӧда шусис «Том юсь». Вӧлі районнӧй олимпиада технологияын, и сэтчин ме лои победительӧн. И коис мунны крайӧ, кытӧн мӧдік нывкаэз уже представляли ыджыт коллекцияэз. И чтобы не отличаться ны дынісь, ме тоже дополниті ассим коллекциясӧ. Коллекцияын кык юбка, платье, блузка и платье дынӧ пояс. Перво адззи юбкаэз. Ӧтік юбкасӧ меным сетіс бабӧ. И кыдз шуис, что сійӧ новйис даже прабабӧ. И сія дыр куйвис ме дын шкафас, и ме думайті, кыдз сійӧ преобразитны, чтоб туйис новйыны сійӧ городын или, ну, гортын. А мӧдік юбкасӧ ме адззи свалка вылын. И меным вӧлі ӧддьӧн умӧль сійӧн, что вот ме бы новья, а кинкӧ чапкӧ этӧ сьӧкыт уджсӧ. Платьесӧ да блузкасӧ понді керны лёнісь, чтоб сія вӧлі ӧтік направленнёын, ӧтік стильын. А орнаментсӧ босьті книгаись, кӧда шусьӧ «Текстильный орнамент коми». И кӧр кери, понді новйыны сразу школаӧ, и быдӧнныс сідз видзӧтісӧ ме вылӧ, что это даже перво вӧлі кытшӧмкӧ дикость, что ме новья нійӧ. Ме этӧ паськӧмсӧ новья и висьтала бы том отирыслӧ, что колӧ развивайтны этӧ культурасӧ. И челядь понда тоже бы уджала, сідз кыдз нія пондасӧ учӧтсянь этӧ тӧдны модасӧ, культурасӧ, орнаментсӧ, поди пондасӧ тӧдны значеннё быд знаклӧн. Медбы кӧр нія быдмасӧ, нія эзӧ стесняйтчӧ баитны, что нія коми-пермяки. Туйӧ я висьталны, что Кудымкар — это том отирлӧн кар? Да, ме думайта, туйӧ висьталны сідз, что Кудымкар миян том отирлӧн кар, сідз кыдз миян уна татӧн том йӧз, уна том пӧлӧс. Эмӧсь миян велӧтчан заведеннёэз, эмӧсь кружоккез, эмӧсь секцияэз, кытӧн том йӧз велӧтчӧ, развивайтчӧ, получайтӧ виль знаннёэз.